I mutzaj ajk'amal taq b'e re K'ulb'il Yol Twitz Paxil chupam molb'al we uwach re ij 9 re junab' 2022 kusaqij. Rumal uri', lik pacha kub'ij ub'eyal chuwach tinamit xaq chuwach juyub' ta'aj re kito'ik i oke i tinamit ajwaral lik pacha kitz'ib'am chupam xumal atb'al tzij ralijib'al 46, 57, 58, 59, 65, 66, re uchuch atb'al tzij re tinamit Mayab', xaq ucha' atb'al tzij 65-90, atb'al tzij re K'ulb'il Yol Twitz Paxil, xaq ucha' atb'al tzij 19-2003, atb'al tzij re i ch'ab'al re tinamit, xaq ujunamsaxik uwach 169, re mutzaj re uwach juyub' ta'aj re i chak patan. Usaqixik chuwach tinamit, ke i tinamit chi kimolom kib' chwi i oke che i tinamit ajwaral, xaq usaqixik chuwach juyub' ta'aj i oke che jach'ab'al. Xaq ronojel ub'eyal suk'ub'am chuwach tinamit chwi i oke che tinamit ajwaral. Rumal k'u ri', chi K'ulb'il Yol Twitz Paxil lik are sipon i xtikar ri tinamit Mayab' che pa xutij wi uyej, man je ile keta'max uwach i oke che jach'ab'al Mayab', anonib'al xaq lik xetus pa 22 komon, xaq ku' kitz'ib'am kib' chupam ile ajk'amal taq b'e re komon, xaq ike lik e o chupam i nimutzaj che ajk'amal taq b'e, xaq ukab' ajk'amal taq b'e i nimaq atb'al tzij, je rajaw i ja chi jinti jun kayinaw re man lik utikel kachakun pacha tz'ib'am chupam i uchak atb'al tzij 65-90, atb'al tzij re K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Rumal uri', i k'ak' atb'al tzij 5979, ujalchixik i uxumal atb'al tzij 24, re ucha' atb'al tzij 19-2003, re i ja anb'al atb'al tzij re tinamit Iximulew, xaq atb'al tzij re jach'ab'al re tinamit xeta'max uwach che ij 2 re urox ik' re junab' oj o wi, che nab'e rajlaxik uwach che 20 molb'al ib' re i ja anb'al atb'al tzij re Iximulew. I k'ak' atb'al tzij pa xkiya kiwach ruk' taqawuj ralijab'al CST, ralijab'al 28-2021 CRCG, re ujulajuj ik' re junab' 2021, tz'ib'am kumal mutzaj re tijonik, xaq nima na'oj, xaq k'ak' na'oj ruk' ralijib'al 5979, che je ri' kub'ij, xumal atb'al tzij 24, retamaxik. I retamaxik o xaq ujunamsaxik uwach i taq jach'ab'al Mayab' chi ki'an chi rijil i jun atb'al tzij, lik kaki'an wi chi rijil jun wuj no'oj kaya rumal jun ajna'oj re jach'ab'al xaq jun ajna'oj re ojer taq tz'aq, xaq lik uchak uwuj, xaq lik jun wuj no'oj re i tolb'al re uwach i tinamit i pa k'isb'al re jun atb'al tzij re kuya i ja aj anol atb'al tzij. Rumal uri', chi i K'ulb'il Yol Twitz Paxil are taqanel xaq ruk'am ub'eyal i ch'ab'al Mayab' pacha o chupam atb'al tzij 65-90, atb'al tzij re K'ulb'il Yol Twitz Paxil xaq che xumal atb'al tzij 3, 5, 7, xaq tz'ib'am che F, H, I che uxumal atb'al tzij 12. Rumal uri', chi i uxumal atb'al tzij re ucha' atb'al tzij re i ja atb'al tzij 19-2003, atb'al tzij re ch'ab'al re tinamit xaq che xumal atb'al tzij 13. Re ub'eyal atb'al tzij kuya pa uq'ab' i K'ulb'il Yol Twitz Paxil re kuya wuj retamaxik uwach jun chik k'ak' ch'ab'al, rumal uri' le kaqaya retamaxik iri'. Kaqach'ojij lik usuk' taj, man are Qajamaj 10 junab' re uwach juyub' ta'aj b'ijom rumal i tinamit chi kimolom kib' xaq lik pa uwi tinamit Iximulew y xaq kakijeq ujasisaxik uwach i K'ulb'il Yol Twitz Paxil re kuya retamaxik xaq kuk'irsaj uwach ch'ab'al mayab' man are uchak le xk'un loq. Chi uya'ik jun wuj ma ketamax uwach jun k'ak' ch'ab'al mayab' i K'ulb'il Yol Twitz Paxil lik ku'ano pacha kub'ij xumal taqb'al taq tzij 24 re atb'al tzij re ch'ab'al mayab' re tinamit, chi pa kitz'ib'am wi xaq jeri' kub'ij: I retamaxik o xaq ujunamsaxik jun k'ak' ch'ab'al mayab' chi kaki'an chi rijil jun atb'al tzij lik kaki'an uri' ru' wuj chi kuya i K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Xaq ru' jun ucha' atb'al tzij chi kuya i ja re anol atb'al tzij. Xaq ronojel wach kataqex uwach lik tz'ib'am chupam xumal taq atb'al tzij 13 re ub'eyal i atb'al tzij le chi pa kitz'ib'am wi jeri' kub'ij: I retamaxik uwach jun k'ak' ch'ab'al lik katay ub'i, mutz' tz'ib', rulewal y retamaxik le lik kaya'ik we kek'aw che kajwinaq chi na kataytaj ub'e ru' chik jun ch'ab'al. Rumal li' chi lik alaj wach retamaxik jun chik k'ak' ch'ab'al, lik to't kaje ile kanajirik man lik chi jul jun ja uwi xaq lik yatal chi jul i K'ulb'il Yol Twitz Paxil pacha o chupam i uxumal atb'al tzij 5 re ucha' atb'al tzij 65-90. I no'oj re ch'ab'al kuya retamaxik iri chi lik jun ch'ab'al lik kujal ti rib' jilab' xaq ile lik kareb'eltaj i ch'ab'al mayab', rumal li' i K'ulb'il Yol Twitz Paxil lik kariq uwach nipa ile ke'ilok'anej mayab' pacha' u'anom kiwuj i tinamit San Sebastián Coatán, Huehuetenango xaq i tinamit Cubulco, Baja Verapaz che utusik je iri'. Re komon chuj xaq achi che ij i ub'inik i tzij are iri'. I no'oj re kujal rib' ch'ab'al chikixo'l i tinamit San Mateo Ixtatán xaq San Sebastián Coatán pacha xch'ab'ex wi i 100 tzij re Mauricio Swadesh pa kuya k'isb'al tzij are iri'. San Mateo Ixtatán xaq San Sebastián Coatán xa 14% kujal rib' i ch'ab'al, rumal li' i ujulal b'eyomalil are 86%, ALMG 2019, 45. Xaq i k'axk'ol re kujal rib' qach'ab'al re qach'ab'al achi che tinamit K'ub'ul, Baja Verapaz. Ru' chak 'anom re no'oj re umajik usuk' i ch'ab'al achi lik are iri': Rabinal, San Miguel Chikaj xaq K'ub'ul lik jalab'al ch'ab'al, i ch'ab'al achi re K'ub'ul ru' uchomaxik ru' chi jub'an jalab'al ch'ab'al lik kamaj ta usuk' ru' 56%, lik jun 44% chi lik kamaj ta usuk'. ALMG 2003, 23. Rumal li' lik jinta k'axk'olil chikixo'l lok'anej re kakimaj usuk' are kelapanik. Ru' taq na'oj lik rajwaxik kaka'an chi jun chak chwi ri man lik chi taj kakanaj wi man i chak le lik chu jul i ja. Xaq lik rajwaxik kakamulix chik tzukunik na'oj chwi i mutz' tz'ib', ub'i, ujuyub'al pacha' o chupam xumal atb'al tzij 13 re ub'eyal atb'al tzij re cholb'al tinamit xaq pacha' kub'ij atb'al tzij 320-2011. Rumal li ujalom rib' chi kixo'l ike chwach pacha' qach'ab'al lik xa jub'i' lik jinti k'axk'olil kelapan chikiwach iwach xel che. Lik rajwaxik kaki'an tan chik jun tzukunik chwi le man lik are' uchikijul i ja. Rumal li' i mutzaj aj k'amal taq b'e xkiya i chak chi ka'an pa taq komon. Kajeb'ax jun ub'e chak pa katay chik chikiwach, xaq kaya uchuq'ab' i ch'ab'al chuj, xaq achi che taq tinamit San Sebastián Coatán, Cubulco. Keta'maxik ukowil xaq ub'e chak re ch'ab'al chikiwach lok'anej re kujal rib' ch'ab'al re tinamit San Sebastián Coatán, Huehuetenango, re cholb'al chuj, xaq Cubulco, Baja Verapaz, re jach'ab'al achi. Ka'an achimanik chuwach komon tinamit che kataq tinamit chi xkib'ij rumal i mutzaj re na'oj ch'ab'al, xaq tijonik xaq aj k'amal taq b'e chi naqaj je'olik pa je'owi komon chuj, xaq achi ruto'b'al ub'eyal ch'ab'al, xaq lapanik re ub'eyal chwi atb'al tzij. We kaya pa uq'ab' i to'b'al re tinamit chi lik are ire ku'an uq'ab' kawinajirik chi jun k'ak' ch'ab'al, xaq lik are ire aj na'oj re ch'ab'al, xaq katzukux jun chik re qach'ab'al, xaq jun aj tz'aj chi lik are ike kakiya wuj re keta'max uwach jun k'ak' ch'ab'al uchak, man o jun chi lik are o puwi ronojel ile. Xaq lik are usajixik uq'ij uwach i K'ulb'il Yol Twitz Paxil, xaq ile lik k'ax man kuya pa kiq'ab' chapachinoq utz ku'ano pacha kraj. Rumal k'axk'olil i nimaq taq ajtajanel ke aj k'amal taq b'e re i K'ulb'il Yol Twitz Paxil kuya reta'maxik ire. Kusaqij chiwach. Nab'e, kajajaj kib'ij q'atb'al tzij relejeb'al 5979 chi karaj kujal chi uwach i uxumal q'atb'al tzij 24 re ucha' q'atb'al tzij 19-2003, ri ja anol q'atb'al tzij chi karesaj uchuq'ab' xaq ukowil K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Keb'. Kesaxik kichak kinojel mutzaj re waral, xaq re uwach juyub' ta'aj re q'atb'al tzij, xaq na re taq q'atb'al tzij komon, lok'anej, tijonib'al, aj chak, aj k'amal taq b'e, xaq ojer q'atb'al tzij, xaq aj k'amal taq b'e re komon, ab'om, altom, konojel lok'anej, xaq e rajaw aj k'amal taq b'e re 22 tinamit, ch'ab'al tinamit mayab', Garifuna, Xinka, re kakimol kib', kakik'aq b'i kib' q'atb'al tzij le chi ku'an k'ax che i K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Oxib'. Kajata' chike i aj anol taq q'atb'al tzij re ja anol q'atb'al tzij re kakesaj i jun ub'eyal q'atb'al tzij le chi ku'an k'ax rajlib'al 5979, man karaj kujal chi uxumal q'atb'al tzij 24 re i q'atb'al tzij 19-2003 re i ja anol q'atb'al tzij re tinamit Iximulew, i q'atb'al tzij re ch'ab'al. Kajib'. Lik kaya chikij i xeno'jiw i q'atb'al tzij 5979, ronojel ri pa k'axk'olil chi kuk'am loq chwi komon, anonib'al, xaq no'oj chi kuya jun q'atb'al tzij le kumal i aj na'ol q'atb'al tzij le re tinamit Iximulew. Na kaqaj taj kik'ow q'atb'al tzij 5979, sacha wach.